Sangu a miseriaccia, mi chjamanu di Lelletta. È quant'è mè site in una manta. È ti u locu di tutti quì, ti scontri. Questa è una miseriaccia, mi la sbaglia, guarda. Fidati chì, sò falatu in u paese apposta, eh. Ma mi chjamanu cusì à a piatta, scusa, eh. Purcetta. Eh! Quant'è mè, quant'è la parra, parra. Una puta chì cù mè ùn parla più. È chjappata, è chjappata. Oh, bonghjornu! Bonghjornu, madama. Oh, monsieur, cumu vi site? Oh, vinite un pocu à marchjà cù mè. L'eti fatta apposta, m'eti pichjatu. Ma cumu vi site voi chì m'eti, m'aghju fattu un numu o cò? Ma nò, mi truvate bella, sò. Guarda, vinite. Ma eiu, madama, ùn vi cunnoscu micca eiu. Vinite, oh, ma vinite, vinite, andemu à corra, bè, andemu. Oh, ma ragazzi, mi vò, ciao. Oh, semu bè quì cù u sole, spassighjemu, curremu inseme, oh, cusì bellu chì tù sì. Ma guarda, guarda, eiu andemu, madama, oh. Ah nò, site cù mè, guarda. Ma mi caschi di tuttu u mondu. Una miseriaccia. Uè, a sapete, mi facciu i curnuti, mi la... Allora chì ti mi tranquillu. Oh, devu andà à corra, oh. Ah, oh là là, ah, sò cuntenta, aghju truvatu un omu. Io, site cù mè, guarda, eh. Oh, chì piacè. Ah! Chì t'hè stà à fà? Cusì, eh! Oh, ma nò, ma nò! Oh, ma nò, ma nò! Lascialu stà! Lascialu stà! Oh, ma ùn sai scemu, eh! Chì t'hè stà à fà? Eh, chì t'hè stà à fà, eh? Hai vistu, si n'hè scappatu, eh? Hà capitu quale hè Rossu Leone, perchè s'è u chjappava, u pigliava, u strangulava, u truncava in dui, eh, à chì? Ma sò micca eiu, Ghjesu, chì m'hà brancatu, eh. Infine, ma hè tontu, dicu, hè tontu, eh, ti dicu, eh. Chì m'hà fattu? Quale era? Quale era st'omu? Quale era st'omu? Ah, è chì passava, fumava a sigaretta. T'aghju vistu, t'aghju vistu cù u telefonu in manu, eh, chì faci? Mi faci i curnuti, mi faci i curnuti. Ah, u curnutu, ùn ci hè quantu, oh, bè. Ma ti tengu caru, eiu ti vulia fà a suspresa. Ah, a suspresa ti vulia fà. Ma avà andemu ancora à Regna? Nò, avà andemu nant'à Regna, andemu nant'à a piazza Antonio Mucchi. Sì. Veni cù mè. Veni quì, veni quì, veni quì, eh. Vedi, vedi quì, vedi. Oimè! Ah, cacciatemila d'addossu, ma piacè! Amore. Ah, aghju pesu in u core. Mettu in lettu, mi sò pesu addosso, ah! Eccu, ti lasciu chì devu andà à fà a spesa per Margarita. Ti lasciu, eh? À dopu. Ah, allez, ah, cucù. Oimè! Questa hè una miseria, Cironi! L'amore t'acceca, t'inganna, t'intrafureghja. Oimè, ci avete i succorsi, ci avete i succorsi, à l'aiutu, pà piacè. Ah, m'hà tombu, m'hà tombu. Tamantu pesu sta Lelletta, ti ciò. Ah. Oh, a mè surella, cumu ti sò belli i to capelli! Eh, hè sicura? Sì, sì, m'hà pagatu quì fora. Alessandra, guarda chì bellu culettu. Ah, guarda, mi dà voglia di corre, mì. Ah, uè, eh. Bonghjornu. Oh là là. Oh là là. Ça court, hein? Perchè sò ancu sport. Eh, bon, si vede, eh? Senti bellu u culu, eh? È un colpu di sta. Oh, piccatu, nò, ma à mè, nò, mi piace stu ghjuvanotu, ma nò, di corre mi dà l'allergia. T'aghju dettu un affare, megliu à saltà quì à Nantes chè à Nantunanina, eh, ti dicu eiu. Uè, à saltà à Nantes. Mi facciu pinsà à Gilou. Oh, tù è u to Gilou. Mi facciu pinsà à Gilou. Oh là là, ùn pensa chè à Gilou. Mi piace l'assemblée cù l'Andà. Ah, hè bella luntana, è po ti la ghjè minch'è. Oh, Gilou! Gilou! Gilou, mi amor! Gilou, mi amor, mi amor! Nò, aghju da corre insinu à l'assemblée à vede à Gilou. Fammi vede, tocca à nò. Guarda s'è tù vedi, ah. Wow! Un bell'omu, Gilou, eh. Ah nò, veru micca, nò. Wow, cerca Gilou, ah nò. Ma dimmi, m'hai fattu fà l'acquistu, induve hè sta torra di Capitelli? Nò, ùn l'aghju mai vista, eh. Induve hè? Fifine! Induve? Ci sò l'elette pasqualò cù l'Andà. Nò. Ouais. Ah, ùn andemu à vede. Ouais, parlanu ancu di a notte chì curria. Ah, ma quellu chì mi, ci piglianu i nostri tipi, questi quì, andemu à vede. Ah, a s'alliscianu cusì, tutti è dui. Oui, bon. Ouais, bon, Gilou, mi vole tuttu. Andemu à vede, Gilou. Ouais, andemu. Nò, perchè sai, à mè, di corre, mi dà l'allergia. À mè dinò. Ouais, ah. Ouais, ancu s'è t'aghju a musicaretta, pà caccià u stress. Ouais, t'ai ragiò, a sigaretta, tuttu. Ma eiu magnu un pocu, ma sò smagrita, ai vistu chì sò smagrita? Pare tutti i spaghetti, guarda, eiu m'hè riconosciutu, chérie. 30 anni, guarda cusì bella ch'ella hè. Oh nò, ma aghju 27 anni, eh. Eh, iè. Attenzione, Fifina, ciò chì tù dici, eh. Eh bè, ah, iè, 27 anni. Secret d'État, 27 anni, eiu dicu sempre à 18 ans. Eiu pensavu ch'aviu 20 anni. Ouais. Mi pare ch'aghju avutu per mè sta settimana. Tuttu u mondu mi dice ch'aghju fattu micca i me anni. È cumu? Guarda micca cumu tù sì fresca. Allora, cumu ùn pruvenite, eh? Ah. Certificati cusì, dui surelle, eh? Site scappate di u paese. Eh, Alessandra, si spassati appena. Eh, si spassati appena, eh? Ah, aghju da falà nde Margarita à piglià un caffè, sò scappati i dui ladroni quì, eh? Ùn sai chì ùn la sapia micca, chì cusì ùn mi scappa di u paese, chì t'aghju sempre di carucciata. Ouais. Dimmi la sì franca quì, eh? Ah, zittu, eh? Ùn dite nunda, ùn dite nunda. Tuttu u mondu cù cù, ma ùn va micca, nò? Uè, chì fate quì voi? Noi simu venuti à fà u sport. Simu soli, chì femu? Simu soli, chì femu? Bè, ùn pò piglià in paese solu, ùn hai micca bisognu di falà in Aiacciu, eh? Sarà micca u listessu, eh? Uè. Riscaldarà di più quì subitu. Quant'à mè, fà à circà un omu d'andà Aiacciu. Ùn dì nunda à Zezè, eh? Ùn dì nunda, ùn dì nunda à Zezè, perchè... Ah, ùn dì nunda à Zezè, perchè tù credi avè un'ouverture cù tutti i tipi chì sò in Campu di l'Oru? Eh, perchè micca? Perchè micca? Perchè micca? Perchè micca? Perchè incù u to accentu, incù l'erre arrutulata, bè, d'apressu à mè, perchè micca? Perchè micca? Hè tutta scappata. Ah, d'apressu à mè, hè falata incù cosa, da stamane. Hè falata incù, incù puzza à beccu. Wow, ti fà mite questa quì. Uè, hè vera, hè falata incù puzza à beccu. Tuttu u mondu diventa tontu cusì finalmente. Ella crede avè ragiò à circà un... Oh, povera mè. Bon, prima di piglià mi à Barconi incù voi, aghju da scappà. Bah, en Ajaccio, on les lit pas, hein. Moi, je sais pas, ma quì c'est la loose, hein. Sò l'elette in testa. Oh, i brutti. Ma perchè tutti cusì voi? Perchè ùn andemu à marchjà, ùn possu più corre, perchè aghju u cordon d'Achille chì hè strappatu. Quale hè stu Achille? Ah, povera mè, povera mè, sempre a listessa, eh. Quale hè stu Achille? Andemu à vede, andemu. Uè, andemu à vede. Guarda, l'elette, site quì voi! Era ora chì vi circava dapertuttu! Ma chì puzza à beccu! È ora in paese, mi chjami i to surelli, ora! Lascialu, lascialu cascà, lascialu cascà! Salut les poules! Andemu à prumenà un pocu quì, quì hè più difficiule di trovà, ma guarda, in paese, ma chì si trova? Chì femu, mi dà corre un pocu. D'accordu. Ah, sè tù poi, monsieur. Eiu mi garbu ancu di corre, ma... Nò, ma dì nò, eh. Sà chì noi curremu... Ma bon, quì ci hè un tipu chì passa, eiu ricordu, da dì mi dà quì. Ah, sè tù mi dici di corre da quì, ma eiu mi... Uè, tù sì cum'è mè, chì tantu sò in volta. Sai cumu dice? Eh? A volpe perde u pelu, ma micca u viziu, eh? Là puru, chì mi vanu à perde ancu u pelu. Bon, allez, cours un peu. Allez, courons, courons. Nò, ùn possu micca. Nò, ùn possu micca, aghju u cordon d'Achille chì strappa. U cordon d'Achille? Ouais, u cordon d'Achille. Chì hè? È u cordon d'Achille, ùn sò micca, hè un cosu chì hè quì, i calcagni o cose cusì, ùn sò micca. È ciò s'hà à fà par cosa? Ouais. Ah bè, o tantu l'aghju micca manch'eiu allora, perchè mai ghjuntu à un intalicò. Hè stranu, quantunque, eh. Cum'ellu dice, la gamicò, eh? Ouais, la gamicò. Oh, la chèque rouge, pêche, corps à corps pour... Chè bellu, chè. Ça y est, oh, sarìa andata à u Grand Bal à vede à Gilou quantunque, eh. Ah, chì curaghju. Ouais, à l'Assemblée. Oh, arrimane s'hè liticatu, eh. Oh, cum'ellu hè bellu, quandu ellu hè innarbatu Gilou, oh. Sexy, sexy. Ah, sexy, sexy, eh. È un pocu tantu mancu. Ah, ma stu quì hè bellu dinò, eh. Hè un bellu, ah, ouais, hè un bellu. Nò, truppu micca, nò, nò, à mè mi piace. Di tutta manera, ùn fighjulu micca ciarbellanti. Ah. Ça m'intéresse pas. Nò, m'intéresse pas, nò. Eiu fighjulu u fisicu. T'aghju dettu, mancu tù ùn ti pigli micca u ciarbellu. Nò, ùn ci hè micca piglià u ciarbellu. Oh, trop d'instruction tue l'instruction. I filosofi piglianu u capigliu à Talamoni, troppu filosofi. Filosofi è goffu, eh, hè vera. Ouais, ùn mi piace micca, nò, nò, eiu nò, Gilou, eiu, Gilou. Tù sì sempre dopu à Gilou. Ah ouais, ouais, Gilou. Ma hè un bell'omu, eh. Hè un bell'omu, un bell'omu, eh. Pò parlà bè, eh. Parla bè, tutti sti troiacci chì li correnu appressu. Perchè ùn m'hà micca ancora vistu. Ancora. Ancora. Pò chì femu? Andemu à piglià un caffè, nò? Induv'è? Ah ouais, induv'è? Induv'è si pò piglià un caffè? Nant'à a piazza, ci hè un caffè, sì, ma... Ouais, andemu nant'à a piazza. Sì, eh. O tantu l'equipa scolare hè purtata da Diu. Ah, quì si pò micca dì chì ùn sai. Ouais, ci faremu pagà da bagnà. Tocca à mè. Bon, femu un ghjiru di corsa un pocu. Ma appena, eh. Ouais, allez. Allez. Allez, cum'è dì, stop. Ouais. Gilou! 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 Sò quì nant'à a piazza di Campu di l'Oru, t'aghju truvatu un pocu cuntrariatu, colpa mia di l'onde. Ouais, c'est pas bien de contrarier Gilou. Allora t'aspettu. Ah, qu'est-ce que c'est? Non. Ah, Camille, Christ! Excusez-moi, madame. C'est pas grave. C'est un chien, il comprend pas, hein. Qu'est-ce que c'est encore? Non, mais... Allez, chut, Camille, s'il vous plaît. Oui. Par piacè, madame. Oui. Volete chjamà u vostru ghjacaru? Excusez-moi, je comprends pas. Comment ? Je comprends pas. Simu in Corsica o nò? Je comprends pas, je comprends pas. Ouais, ùn capisci più u corsu. U ghjacaru. U cane. Le chien. Oui, le chien. Désolé. Prisciu, prisciu, prisciu. Ah, mais pardon, excusez-moi. Lascia fisca ton chien. Faccia male, putain de merde, putain. Ah, chì ci hè? Caminu, i garage. Ah, pò micca chjamà u to ghjacaru di merda, nò? Ah, mais excusez-moi, viens ici, viens ici. Viens ici. C'est pas grave. Je comprends pas. Gilou. Oh, psst, Camille. Non, mais, oh, le chien. Vous pouvez pas l'appeler, le chien, bordel de merde. Oh, putain, la campagne. Mais madame, je vous permets pas. Eh, je permets pas quoi, Miel ? Voli chì ti dissi un carciate di nò, mio pinzuttacciu. Và cagà, và, t'as compris, là. Ah ben, ceux-là, les Corses. Les Corses t'emmerdent, i Corsi t'ammerdanu, o pinzuttaccia di merda, cumencia di prestu quist'annu à fà cagà, dunque, cù li ghjacaracci di merda. On est chez nous. On est chez nous. On est chez nous. Oh putain, la gobe, elle a déjà chapé au cap. C'est des jolis, les bêtes, hein. Ti li facciu pinsà, Sara. Ma nò, o Wafa, ma cosa conti? Ùn semu micca à Sara quì, semu in Campu di l'Oru, in Aiacciu. T'aghju fattu baladà u paese, par caccià sta fobia di u mare. Allez, tù avanza, avanza appena, tocca l'acqua. Sì, sì, li possu micca. È parchì? Parchì u mare, l'hà da piglià Wafa cusì, eh? Ma nò, ma ti pigli per una petite sirène ou quoi ? Mais attends, mais barjotte, la petite, allez, avanza, metti i pedi in l'acqua, t'hà da fà prò. Allez, dì, allez. Wafa, li mette sicuru, sicuru, eh? Ma aspetta, appena di fiducia in tè, l'assicuranza, Wafa. Allez, vas-y, je te pousse la grosse, là, dépêche-toi, hein. Voilà, Wafa. Eccu, eccu, metti, eccu. Nò, ma Wafa, hè bellu di metti i pedi in u mare. L'acqua salita ti faci prò, Wafa. Allez. Là, là, c'est là d'amour de Wafa, hein. Ah non, mais c'est la misère avec elle, c'est la misère, la petite, c'est la misère, elle a peur de tout, celle-là, hein. Non, mais aspetta, t'as peur de tout. Allez, Wafa. Non, mais allez, Wafa, tu vas te rentrer dans l'enfer, Wafa. Ah, Philippe, c'est le merde, hein. Non, mais, non, mais c'est les aspetta. Bébés de BLFR, c'est les prêtres, hein. C'est les hadiths de Narkella, mon cœur, c'est le merde, hein. Non, mais Wafa, non, mais ça y est, elle prend la petite crise, là. Ça recommence, on se calme, on se calme, on déstresse, Wafa, on déstresse. Allez, Wafa, on déstresse. Prête, hein. C'est les congélates. Mais c'est quoi qui va t'y prendre ? Hein ? T'as fermé de toute ta grâce et de toute ta taille, Wafa, allez. Enfin, Wafa. Va-tu prendre ? Alors, qu'est-ce qu'on dit ? Qu'est-ce qu'on dit ? Qu'est-ce qu'on dit à Jean-Cam ? Qu'elle est frette. Ah, qu'elle est frette. Non, c'est perdu, c'est une peine perdue, c'est une peine perdue. Qu'elle est frette, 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 hein. Non, mais avà ci hè à sorte quì, tù, perchè t'hà u Covid è tuttu u restu, eh. T'hà mica da fà ci, prends compte, non, mais, hein. Non, mais avà ci hè à sorte, Wafa. Perchè quì, quantu à mè, fà a posa, fà esse malati, perchè chì travaglia di margarine. Allez, descends là. Ah, si li pò esse malati cusì. Non, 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 non. Pò cascà malati cusì. Wafa, sors de l'eau. Allez, sors de là. Non, mais Wafa, veni quì, Wafa. Wafa, veni quì, Wafa. Non, si. C'est lui là, qu'il est là. Non, c'est pas qu'il est là, qu'il est là, il est là. Aspetta. Ben, c'est lui là. Non, mais tù, mais hè Fifine quì hè là, aspetta, hè quì. Vole dì, hè quì. Fifine, c'est le carré. Eh ben non, andate à circà da manghjà à Balisaccia. È perchè hè Wafa chì và à circà da manghjà, micca l'altri chì sò... È quale hè chì hè pagatu dinò per fà u travagliu, nò? Ma aspetta. Perchè Alessandra face les bronzettes, hein ? Ma perchè Alessandra hè stanca, eh ? C'est la Sandra, elle est feignante. C'est les mecs verts que les stancs, hein. Jean-Cag. Jean-Cag. Tù, micca Jean-Cag, mais c'est Jean-Cam, alors, tu te calmes à peine, maintenant, ma petite, tu te calmes à peine, hein. Elle est fatiguée, Wafa, elle est fatigate. Ouh là là. C'est Jean-Cag. Non, mais aspetta, oui, mais tu cagas derrière avec ton Jean-Cag, là, hein. Et Jean-Cam, mais micca Jean-Cag. Oh. C'est des Jean-Cag. Non, mais attends, c'est du répétitif avec elle, hein. C'est la merde de les yargues, je peux plus marcher. Les possu più, perchè sò scalza. Ma chì voli, a ghjente sò brutti, sò brutti. C'est les vérités, hein. La ghjente face cagà les yargues cusì, hein. On n'est pas bien, hein. C'est les brutes, hein. Ben oui, on respecte les limites à la nature. Non, tu es la merde de partout, toi. Tu es la merde de partout, de toutes les yargues de la ghjente, hein. C'est les piles, les sacs, tu les fais promener les yargues, cusì. C'est Fifine, c'est Fifine, moi. È dopu, quandu les yargues les facci les cacas cusì, tu les aspettis, tu les mets les gants cusì, tu les colles la merde cusì, tu les mets dans les saquettes, tu les sors les saquettes, tu vas les mettre à la poubelle. C'est le mieux possible, hein. Jean-Cag ! Jean-Cag ! Non, ma aspetta, t'aspetta, pà dumane o pà oghje? Tu l'aspettis, Wafa, hein ? Eh, l'aspetta, l'aspetta, ma s'è t'aspettu à tè, manghjemu dumane, eh. Cumandate tutti sti affari, Fifine, sò una bella cucinara, eh. Oh, ma mi pigli pà una capa o chì? L'aghju cumandata ind'è i me amichi à Balisaccia. Tuttu prontu, Balisaccia. Guarda. Eh, c'est les petits de la Balisaccia. Eh nò, sè tù chì l'hai da fà, o Venantò. Invece à Balisaccia, caffè, ostaria, da pomi, in certe volte. È allora? Bè allora, andate tutti à Balisaccia, eh, cum'è u teatru nustrale. Allez, avà, mi dà da manghjà. Allez, tù porti, dammi à fà, portà qualcosa di noi. Signor, chì t'aspetta, ma Alessandra, ci hè pà u clic, pà a penzotta. Infatti, ah, chì sò bellu. Una bella notizia, noi, eccu. Ma appena di Fifine. Allora, Fifine, quandu m'appelli, tu crois qu'on est ici à Koh-Lanta o nò? Ma t'aspetta pà fà una psicanalisi, eh? T'aspetta chì sia quì a psicanalisi, sta ghjurnata. Ma aspetta, ils sont tous barjots ici dans cette famille. Aspetta ! Non, ils sont tous meglio per tè, Jean-Cag, eh? Non, mais tu vas calmer, va appena, c'est tout. Passa davanti, oh! Quella hè a perversation, tù, eh? Nò, ma aspetta, aspetta. Mette e mani in u cul cusì, eh? Ma nò, è quì sò pà caccià appena di stress à Fifine. Dì pà esse, moi, ti tagliu a manu, eh? Tagliu a manu? Nò, ma aspetta, ma duv'hè? Hai vistu cumu mi cacciu u stress? Ti mettu una bella sciappata in bocca, ora mi sentu bè. Troppu violenta, troppu violenta. Sè li tagli e mani, appena ti metti cusì, eh? Eh bè, và à imparà un'altra manu cù, tombu cù. Voilà, sinnò ti li tagli e zobbe, eh? Non, mais aspetta, mais c'est des barjots, c'est des barjots, vous êtes des barjots. Parce que si lui nous tord, mi pare, il est là-bas. Laghjù davanti tuttu, viaghja tù. C'est les fêtes, t'as même les pits. Eh, cosa porterà u couscous? Porti trè pizzi, 80, oh. Oh, cacciate stu ghjacaru da quì, oh. Madame, s'il vous plaît. Non, mais Alessandra, par piacè, mi lasci appena, facciu appena di lettura, vogliu appena cuncentrà mi, d'accord? Ouais, ça va, oh, oui. Racciu, surtitemi stu canu da quì, oh! Nò, ma infine, Alessandra, ùn semu micca venuti in a piazza à fà i cazzi cù a ghjenti. Enfin, on est des gens civilisés, hein, donc... Oh, Alessandra, basta, oh, veni quì, allez! Cosa veni quì? Sta pinzutaccia mi faci cacà cù i so ghjaracci dipoi à nanzu! Oh, ma faci storti cù tuttu u mondu tù, eh! Nò, l'aghju capitu. Ùn hè micca una terapia cù voi. Nò, ma aghju anch'eiu una dipressione, a sentu, eh. Allora, sentimi à sente, eh. A piaghja hè pà tuttu u mondu, ti capitu? Nò, allora, pà tuttu u mondu nò, i pinzuti ùn sò micca ind'è elli. Oh, ui, l'istati ùn hà ancu cuminciatu è facini dighjà cacà. Veni cù mè, veni, eh, veni, veni, lasciami cuncentrà, sò in traccia d'imparà calcosa. Oh. Ah ouais, cosa impari? È bè, sò in traccia d'imparà un libru chì si chjama Natale in furesta. Ah bè, vai puru in a furesta, tù, ah. Nò, ma ùn hè micca in a furesta, chì andemu in Castelluccia, à dì cum'è chì hè Natale in furesta, quandu tù leghji, è bè, t'appacia, è poi un libru, un libracciu è poi... Eh bè, bella, pinzutaccia chì... Oh, tù, ghjaraccia di merda! Ma infine, Alessandra, ça va, c'est Berger, je vais te faire monter au château, là, hein! Voli micca leghji Natale in furesta? Uè, dammi Natale in furesta, l'aghju da sciaccà in u culu di sta gauloise di merda! Oh, ma ùn hè micca pussibule, enfin, trop vulgaire, la petite! Ma aspetta, tutti sti parulacci, troppa aggressività. Vai, andemu, eh, oh! Oh! Allez, diballez, diballez! Tù t'hai fame, eh, oh! Oh, sors-moi ton gosse de merde de là ! Allez. La plage, elle est pas à toi, connasse ! Oh, ma allora, Alessandra, lasciala stà, Alessandra! Oh, putain di merda! Ma infine, troppa aggressività, sta ghjente! Nò, ma hè vera, à Roma di stà sarrati in paese, si capisci? Sò troppu sarrati in paese, ùn s'aprenu micca à u mondu, ùn s'aprenu micca à a ghjenti, ùn facenu micca cum'è mè, appena di littura, una littura cusì, cù Natale in furesta, vi fà pace, truvate a serenità. Ringraziu u mo amicu Stefanu Conca è Ghjuà Lucchinacci, è cù sta voce di Francine Massiani. Ah, hè scappata, mi diavulu! È torna à Vignacca, un bellu paese! L'aghju crepatu in pendu! Oh nò, Alessandra. Avà stemi tranquilla, avà poi leghji a to cosa, Natale in furesta, a to storia. Allora, eramu à a mane di u 24 di dicembre, è cum'è tutti l'anni, l'animali di a furesta d'Aitone ùn parlavanu chè di l'affaccata di Babbu Natale. È di... È bè, voilà, appena di riposu. Allez. Cosa fai quì, chérie? Ah nò, mais... Quantu, ça va, Coco? Ah, comme ça va, ah ouais, sicuru chì ça va, ça va, ma fine. Natale in furesta, eh? Vogliu dorme tranquillu, appena di serenità, sè ti sembra d'arrestà à mè, ma hè pussibule. È chì, cosa fai chì tù travagli tù? Nò, hè... U libru hè bellu, eh? Ma sicuru chì hè bellu u libru. Ma questu ùn hè micca tù chì l'hai scrittu, sì. Ma nò, bè nò, eh, Stefanu Conca è Ghjuà Lucchinacci, eh. Chì mi sai fà tù? Bè, eiu, bè, 50 anni, sì. Tù sì u psicologu, eh. Ùn stanu micca, semu tutti tonti in stu paese. Nè, tù dici tù chì dici, è bè, vè l'arè chì t'appacia, sta sirena, cosa leghji tù? Tù ùn leghji mai? Dicu chì leghju, ancu assai, tuttu u mondu leghje. Cosa leghji allora? I libri romantichi? Ma ti vulia dì cosa leghju, i libri di culu, tontu, chì aghju da leghje, eh, nò, ma sò tontu, sì. Ah. Bugia un pocu, chì stà à pusà tutta a ghjurnata. Ma nò, ma aghju da pruvà di ripiglià appena di serenità, eh? Ci hè l'avion chì parte, tutti i giloni ind'è l'avion. Ah nò, fà sempri i giloni. Fighjula, fighjula. Oh, cosa hè stu quantunque l'avion, eh? Sicuru, l'avion, fatti passà, micca fatti passà là. Chì dici, Cristina? Cosa hè? Una roba in tappetu, cosa hè sta roba? Sicuru, hè a torre di Capitellu, campu di nudisti. La cunnosci micca, ci sò i nudisti. Oh, Alessandra, noi semu i pacchetti, eh, quì, quì. Da quì 5 minuti si marchja nantu tutti, nò cusì quì, chì l'hai, guarda. Bè, tù vedi, bè, dammi un pocu, guarda. È eiu ancu. Pinzuti soprattuttu, eh? Sì, Jean-Cam m'hà fattu una psicanalisi, sì. Iè, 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 iè. Enfin, m'hà fattu un cosu cusì, hà dettu ch'aghju compulsion obsessive, obsessionnelle. Carrément, carrément, Alex, carrément. Chì hè un amour obsessionnel. Ma iè, ma un amour obsessionnel. Ma iè, ùn facciu capì, eh. Obsessionnel. È voi, ùn ci ne calzi casini, tutta santa ghjurnata. Ma ci hè tanta di calzà un pocu casini. Aspetta, ma sicuru chì c'hè un cervellu. Eh bè. Sò innamurata di Gillu, sò innamurata di Gillu. Dai. Ma di mancu t'hà di parlà, eh, l'elezione, eh. Ah, ouais. Sò innamurata, ouais, nò. Nò, chì, parla di vutà. Sì. Vutà per a mò. Aspetta, aspetta. Ah ouais, aghju vutatu per a mò. Ma hè listessa, Alessandra? Nò, cusì listessa. Ùn hè micca listessa. Nò, hè u figliolu di Pascal Paoli, hà inventatu l'UDF. Le siècle des Lumières. È dunque hà fattu, sapete chì era Pascal Paoli chì hà fattu e cose di u Vatican? Non. Eh ouais. Mais c'est une première, ça. Oh, ma sì tù stà à Santa Eda. Ah, bè, eiu, ma ùn mi basa à a cosa, scusami, Alessandra, un amicu, ùn accede à tutti i piani, capisci? Elle n'a pas lumière à tous les étages, alors aspetta, Alessandra. Pascal Paoli. Le siècle des Lumières. Ouais. Hè, t'as la mode, ùn l'hà micca inventatu, le siècle des Lumières. Non. Hà fattu les Lumières EDF è hà fattu le code pénal. Pénal, un code pénal. Pénal. Eh bè, voilà, mi mancheria più chè u code pénal, s'è vo vulete, ùn m'aspittate, piantate appena, ripusate u vostru cervellu. Eh bè, per una volta chì mi ripongu sul Bè, iè, ma sì vera, allez, ripusate, ma ripusate. Ma dicu tantu male, ma ripusate. Ma s'è mi hai tu canucciata, di avè sti... Eh, Sandra, ci hè un ghjacaru chì ghjunghje, nè? È quì, mi, mi, mi... Nò, ma va bè, eh. Allora, questu mi piace, eh. Nò, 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 nò. Più aggressività. C'est-à-dire, più aggressività, serenità, tranquillità. Lascialu passà, Ghjacaru. Lascialu passà. Lascialu passà, Ghjacaru. Eccu. Ma Isabella, eh, ma... Sarà un ghjacaru pinzutu o un ghjacaru corsu? Ah, un corsu, eh, aspetta, un ghjacaru, un ghjacaru, eh. Sò micca listessi pinzuti è corsi, eh? Ah bon? Attenzione, attenzione, eh? U cane corsu, u ghjacaru corsu, corsu cinghiale. Ghjacaru pinzutu. Corsu biscuttinu. Ouais. Braque français. Braque français. Braque français. Braque français, un ghjacaru pinzutu. Nò, ma Alessandra, torna quì, ma veni quì. Ma Alessandra, ma veni, ma ti... Ah, oh, lasciate andà, oh là là. Ora simu tranquilli, voilà, noi simu tranquilli, noi simu bè, mi, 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 u mare, ci campemu. Allez, calme-toi, calme-toi. Calme-toi. Relaxation, tranquillità, serenità. Jean-Cam m'hà fattu la psychanalyse. Jean-Cam m'hà fattu la psychanalyse. J'ai le syndrome obsessionnel. Nò, c'est un syndrome di... Ùn possu, ùn possu micca più. Voilà. Allez, calme-toi, calme-toi. Hai un prublema, un... Ah, eiu aghju un prublema, t'hai un prublema. Le syndrome de Chimouche chì tù t'hai, Alessandra, eh. Un syndrome de Chimouche. Eh, ma dis donc, tu vas aller dire à quoi primer les Guinaya. Eh, on peut pas passer, quoi. Bon, les blondasses, maintenant, on se casse, et que t'habites. Faut pas s'énerver, Non, mais ça commence à bien faire un coup, comme vous êtes à Narbonne, hein. Enfin. M'aghju purtatu quì pà tranquillizà mi. M'aghju purtatu quì pà di pace, di serenità. Ma simu bè. Nò, ma ùn narba micca, eh, ouais. Sò calmu, eh, sò calmu, eh. Nò, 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 sò micca narbatu. Enfin! Hè un syndrome obsessionnel, tù dì nò, eh? Guarda u mare, guarda u mare. Ti farà prò di guardà u mare. Enfin, s'è mi tù à fà cusì, à piglià stu pocu di piacè, tù sai, eh, ça va pas. ùn aghju micca tranquillità. Je me casse. Je me casse. Bè, ùn l'aghju mai vistu cusì, eh. Ouais, ùn capiscu micca sta ghjente. Ùn capiscu micca. Ùn sopportanu micca i ghjacari, ùn sopportanu micca i zitelli, ùn sopportanu micca i vechji, moi je comprends pas. Ùn sopportanu mancu u mare. Bon, noi, mi pare ch'ella hè più complicata di noi. Ouais. Nò, ma, oh. Ci hè da fà una psicanalisi, hà bisognu ella, eh. Ma induve hè andata, và? Hè periculosu di lasciallu solu, eh. Eh, hè andata à fà u musu, eh, sarà ancora à fà, eh. Eh, eiu m'inchietu quantunque. Andemu à vede allora. Andemu à fà una psicanalisi, nò? Ci aiuta, Luciano. Ouais, andemu. Allez, veni, veni. Andemu, ùn la lasciemu micca sola, và. Eccu. Eh, andemu. Dammi Jean-Claude Chevillazé. Andemu. Sì, ma ora ghjunghjirà solu. Avete capitu? Solu, più chè voi. Nò, ma aspetta, una cattiva idea di purtà voi à a rete. È cum'è s'è avissi fattu un caminu di croce, le catenacciu, aghju fattu un catenacciu. Oh là là, il a un'arma, Giancaga.